Baik pemirsa, selamat datang di Berita Brata. Berita kali ini datang dari Indozone. Wow, Cristiano Ronaldo jadi manusia pertama dengan 300 juta followers di Instagram. Pesepak bola Cristiano Ronaldo berhasil mencapai followers 300 juta lebih. Dengan begitu, Cristiano Ronaldo menjadi orang pertama yang memecahkan rekor tersebut. Baik pemirsa, Berita Brata akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Dia tahu, wah, followersnya dia 300 juta, Pak. Followers Instagram 300 juta. Anu, bisa beli Wuling Almaz. 300 juta dah. Maksudnya manusia pertama 300 juta. Instagram saja 390 berapa begitu. Dumba-dumba pasti Instagram juga deh. "Masa saya bikin, kau lagi lambung ka?" Ndak mungkin. Cristiano Ronaldo ini. Tapi memang ya, semenjak kayaknya setelah dia geser itu botol Coca-Cola, langsung naik followersnya. Toh, na geser Coca-Cola, langsung naik followersnya. Saya curiga tuh yang follow itu rata-rata yang jual Ale-Ale, yang Kopi Granita, sama Vinto. Mungkin dia bilang, "Deh, Vinto mo deh, siapa tahu dia suka ji kalau Coca-Cola tidak sama Fanta toh." Mungkin Vinto, bismillahirrahmanirrahim, saya follow. Karena na pikir, "Ih, lumayan ini Cristiano Ronaldo, siapa yang tidak tahu Cristiano Ronaldo?" Pasti tuh banyaknya tuh yang follow-follow atau yang DM-DM minta follback. Oh, Karaeng, tena ma anu, tallang mi anjo. Yang tiba-tiba, "Misi, Kanda, follback ta? Saya sering nonton ki main bola." Sok akrab na, Karaeng, jangan mako. Anu, ndak mungkin na balas yang begitu, bah. Anu, ndak mungkin mako na follow Cristiano Ronaldo. Bayangkan Ronaldo saja. Ronaldo toh yang rambutnya kayak jalangkote itu. Deh. Itu tidak di-follback sama Cristiano Ronaldo, bayangkan. Lihat mi, cek mi sendiri. Tapi Ronaldo yang rambutnya begini dulu, na follow Cristiano Ronaldo, nampa ia tena ni follback ki kodong. Padahal sama-sama namanya Ronaldo nih. Sama-sama ji namanya. Dan Ronaldo siapa yang tidak kenal dulu? Sampai ada sinetronnya dulu itu. Ronaldowati. Dia paling legend dulu njo. Cristiano Ronaldo saja, ndak ada pi sinetronnya Cristiano Ronaldowati. Nah, dia masa tidak di-follback pi? Mungkin pernah tonji ketemu Ronaldo toh. Terus na bilang, "Cris, pernah ko itu, Dek, saya follow." "Oh, Kanda, minta maaf ka." Apa namanya gitu? "Mungkin tenggelam kayaknya. Anu, DM ma, DM ma nama akunta padeng. DM ma." "Ada mi empat kali saya DM itu." Memang tallang. Memang tallang. Tapi pasti ada tong teman Ronaldo yang tidak akrab ji di kelasna dulu di sekolah, tapi tiba-tiba jadi pemain bola dan banyak followersnya, jadi toh sok akrab kayak begitu. Pasti tong tiba-tiba DM ki na kana, "Selamat pagi, Let." Leting. "Selamat pagi, Let. Masih kita ingat ja? Saya dulu yang sering beli es batu lembek kalau habis main bola. Bisa ki saya kirimkan jagung marning? Sama langkose. Sama saya juga jual masker, motifnya langkose." Dibalas ki, "Oi, Let, langsung saja hubungi manajerku." Jadu. "Hubungi maki saja itu." Dihubungi manajernya. "Tabe, mau ka ini kasih Cristiano Ronaldo, anu, jagung marning, berapa kira-kira saya bayar?" Dikirimkan rate card. 38, berapa euro begitu. 1 M pokoknya. "Ih, ini untuk satu Insta story, Om, di? Ih. Ndak, Om, majak saja ini saya buka usaha kasihan, bukan tutup usahaku. Mau ka ini endorse, bukan beli ruko." Kaget ki, langsungnya 1 M. Kurang lebih kayaknya segitu, di. Satu Insta story, di. Karena jarang Insta story yang panjang-panjang, dah. Ndak mungkin ada UMKM yang, "Bisa ki saya kirimkan ini, bisa naik Insta story ta?" Ndak ada. Jarang itu Insta story Ronaldo yang, "Guys, alhamdulillah ada yang kirim ka ini pisang nugget, enaknya. Pisang nugget bambangnya. Oh, kalau kita mau, swipe up saja." Ndak ada, ndak ada yang begitu. Ndak ada, jarang. Jarang itu dia, ya. Temanna saja, IPP. Nah, apa di, pasti banyak tong itu yang tiba-tiba lewat teman. Nah, kan biasa orang begitu toh. "Cris, anu sai dulu, bantu-bantu sai dulu sepupuku. Anu, saya minta dikasih naik di Instagram." "Apa itu? Apa itu?" "Ini, jual boxer. Dia suka bela lihat pahata." Jual boxer ini. Apalagi kalau sampo deh. Tapi kan dia ada mi iklannya toh, Clear Men di. Bah, deh. Clear Men itu, respect Clear Men. Shopee juga toh. Pernah itu? Deh, bayangkan disuruh joget-joget Cristiano Ronaldo, siapa na bayar anjo? Jalannya beli semua di Shopee. Ka jalan mentong. Jadi kalau untuk sampo-sampo Metal, kalau anu, ya usaha lagi, pasti ada jalannya itu. Siapa tahu dia balas DM ta toh. Jadi buat Cristiano Ronaldo, baik-baik ki, pintar-pintar ki main bola, nah. Maksudnya kayak anu ki, betul-betul dimanfaatkan itu followers yang banyak toh, kayak... Oke, siap-siap. Langsung mi di. Iya, pengen tahu. Camera roll, action. Baik, pemirsa, kembali lagi di Berita Brata.